Moi roztōmili, witōm was piyknie. Czasym je tak, że sie chytōm przerobianiŏ pieśniczek, wierszy, co ich kiesi gdosi napisoł, skōmponowoł. No i bōł taki czas, że prziszło na Pietra Szczepanika. To bōł taki polski śpiywok. Szumnie śpiywoł. Mioł porã takich pieśniczek, co ich znała cołkŏ Polska i za granicōm. Też go znali. Piotr Szczepanik mioł takõ jednõ pieśniczkã, Kochać. I ta pieśniczka, ôna je takŏ fest romantycznŏ, tam je kupa ô przaniu, co to je ta miłość i tak dalij. A jŏ żech, jak żech roz siedzioł, to żech se tak pomyśloł, jakby to było po naszymu. Jakby ta pieśniczka Kochać Pietra Szczepanika, jakby sie jōm przerobiło po naszymu, to jeśli by jōm szło aj zaśpiywać. I jŏ śpiywoł niy bydym, bo niy zaśpiywōm tak Szczepanik, ale poczytōm wōm wersjã Kochać, pieśniczki Kochać Pietra Szczepanika po naszymu. Posłuchejcie, jeśli to tak może być. Przać kōmusik, podle Pietra Szczepanika, po naszymu. Przać kōmusik, jak to je lachko rzyc. Przać kōmusik, yny to, wiyncyj nic. Bo miłość je fest dziwokŏ, niy znŏ dnia, kiery lza przeżyć zaś. Naroz cołki świat je w twoich ôczach, już niy wiym, esi ciebie znōm. Chwile, sztrajchowane przeźrocza, wiedno wartko zmiynio ich czas. Przać kōmusik, jak to je lachko rzyc. Przać kōmusik, yny to, wiyncyj nic. W tym słowie je barwa nieba, ale aj ryszawy pył gōrskich dni. Jeszcze kole ciebie moje pleco, a jednako chledōmy sie. Może już niy pōjdymy pospołu, słowa pomału tracōm swōj syns. Przać kōmusik, jak to je lachko rzyc. Przać kōmusik, to sie niy pytać ô nic. Bo miłość to je cosik, co niy znōmy, ale chcym wiedzieć, esi wiary styknie mi. Roztōmili, to idzie zaśpiywać. Jŏ tego niy śpiywōm, bo u mie ze śpiywanim je roztōmańcie. Ale jak to kdoś chce zaśpiywać, niych zaśpiywŏ. Miałoby to wszystko pasować. I tak by mogła znić pieśniczka Pietra Szczepanika Kochać po naszymu. Po naszymu, naszōm cieszyńskōm rzeczōm. Roztōmili, dziynkuję piyknie. Za jakiś czas sie zaś uwidzymy. Jeszcze takŏ pytka, tukej po ôbu strōnach mojij głowy sōm taki ôbrozki. Jedyn ôbrozek to je pytka, co byście subskrybowali mōj kanał. Niych ta naszŏ cieszyńskŏ rzecz idzie do świata. A drugi ôbrozek to je film z mojigo kanału, kiery sie wōm może spodobać. Miejcie sie piyknie i przijcie jedni drugim. Tak jak to śpiywoł Pieter Szczepanik.